Nanahan lo ya. Iya, caru bungka pea. Salah aja ede. Ngena kai bungka, sai lalo ke jago pere. Mata lo lampa uci jago. Londo ke ni ganggu. Ya, nggori ngabung ka. Iya, nembe wali si. Wara te As, aku udah salah jalan para. Iya, mas, kalau lalu nih, mas. Purun baik. Mai bua kana angi. Soalna buam ura re, Pak. Wali mada wali, ne'e maru kantoi wali, dade ku iha li puasa wali. Ne'e lao da salaja teo ade. Ta poke ro'o ede di wira. Maru ndondore ke dei. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Moda iha kai we. Satu'u ka bune si ba do temba ake ndoi ne. Sa'ici de losa kai ra'a be dere bata puasa. Mpoa mpa ngaha, ngaha sapai. Pala syukur tempur nandai nana Ruma. Astagfirullahaladzim. Kere de ma tangga nggahi la Eliza ke, benda mati e. Ndondore ai, au di kum caki nda. Ta nggema kai ba haju sanggere tua. Irae Ruma e, tiwara terkendala kai, taho pake ni ndondore kai. Te moda iha kai ake ni, moda pake kai nawa. Moda pake poda kai nawa we, ma nontoro haju sabua ake. Hai. Mada we. Anu ndo. Ntoi ma wara kendalan jago re. Bokte rawa wi ne lu'u sangadi rau. Ke da caca na au. Orep ma dori rau jago te. Nep tempu poke. Pala nggahi na waura taho caca wau. Tiarap, woi. Ayo, tiarap, tiarap. Woi, tiarap, tiarap. Ake ro poin dain. Eh, jangan dain. Allah, Allah, Allah. Eh, ipi ne'e na ngare topa ma pere. Lampa rai di motor tala. Kombi sia. Tak yang bila. Iya, kombi. Ai te di rawi ngena kai mangga ne tang ke lima. Ide angin doho. Mau pakai kan angin. Oke. Ide angin. Sedong. De waura wotu pa ke, ana lota ake wali, ana lota ake eli na ke. Lewa wali kombi rasa doho, ipi ke na'e na eli bedi kan. Ipi ke na'e na eli bedi re. Ti ku loa maru doho e, be tira au. Ra wotu na ta bila nai puasa, dua nai puasa e. Hai doe, bune ku cara nuntu lao ndo ese mai e. Mune ne'e poda lao mada u, doe. Ntoi wara eli wali ni, ta leka la wiwi li wali. De, ana Dae As ma maru ke. Alai, alai, lako e. Ana ra nggana cou e. Ti ra nggana ke taho mena ra amam ro. De kurang ajar, au kurang ajar, woi. Lako e. Astagfirullahaladzim. Oh, Ruma e, mboto kangampu mada Ruma e. Oh, ipi lalo emosi. Aina mbei kai batan puasa mada Ruma e. Lembo ade ra ka ntene mo ana, woi, lao, lao. Lao. Irae, titi wara lalon, woi. Oh, Ruma e, ntanda re eda, lembo ade ra kandadim ke. Ra nggana ka bune ba ina ra ama na, be to'i ke ipi ndake kurang ajar na. Tiloa poda ku bayangkan doho e, ngge'e wotu ma ndake ke. Di tando mada, di tando sanggere, di tando lawiri, di tando mada poda ku mai kain doho e. De bayangka aja ngge'e wento nggo caru nifi ake. Eh, mu made to satu raha ka na be to'i e, lao. Lao. Raha to bu. Selamat ta'i rahim re. Rai kato lo kau. Nani? Omae wa mou shindeiru. Astagfirullahaladzim. Oh no. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, nami kembali na. Sakit mati. Ana dohoe. Gitu ki ati na waki. Woi, ana dohoe. Ipi ja kandake mira mena we. Eh, mai ake, mai. Mai ja ma ndua, mai. Mu sama lelo mai, dah, kena puasa ke, ba kandake na puasa, ana dohoe. Irae Ruma e, ana dohoe. Mai tiri, ana dohoe, mai. Irae Ruma e, mai. Mai, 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 reso rai. Reso rai, reso rai. Mai tiri, mai. Mai ti mai mu nggomi doho ra ina ra amam ra rakam na mai. Kangampu ra, kangampu ra Dae Je. Cou ntau ana nggomi? Hah? Kabai lah. Kabai. Kabai tu rasa. Iya. Cou ntau ana nggomi? Ana Kaka Gamra ta. Gamra be? Gamra Mansu. Ina na. De ma nggomi ka re. Nahu ni lao pina karawi ero. Tiba-tiba ana ndake na'e ma bengke na weso. Bengke nahu ha? Mansu be? Mansu sudah. Ya ke ba ma tele. Sikit lagi. Mana, mana, mana?